TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya aten kaw na 2023 ning, Jun shata praw 9 ya shana shiga ni hpe ngai shi daw shi a htu kaw na, tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, masai yang shi, Nursing and Midwifery Diploma jawng yu hpawng galaw ai shiga, gasat gala shiga hte, Maibat mare masha ni magrat hpe madung hkai sha nga sai shiga ni hpe tang madun mat wa sa na re. Wunpawng mungdan shanglawt asuya, mungdan hkamja dap kaw na hpaw sharin ai, 2021-2023 hpaji ladaw jawng yu hpawng hpe, Jun shata praw 9 ya jahpawt hkying 9 aten, Laiza Muklum, hkamja lam hte si hpaji sharin gawknu kaw galaw sai re. Si hpaji sharin jawng hta class lahkawng hku na, tsang 10 awng la sai jawng ma ni hpe Nursing Diploma madang hku sharin ya nna, tsang 10 htai yu sai jawng ma ni hpe gaw Midwifery Diploma shangai chyinghkai madang hku na sharin ya ai re. Si hpaji sharin jawng hta sharin ladaw 2 ning masat nna sharin achyin ya ai re hte, 2 ning laman pre-class hpe shata 2 lung nna, Wunpawng amyu sha ni chye da ging ai Ninggawn mung masa lam yan, rawt malan labau, Jinghpaw ka htung ka lai hte English sharin ginhpan ni hpe sharin ya nna, jawng lung ladaw 2 ning laman, san poi kaba mali lang san jep ai hte jawng shayu sai re. Dai ning jawng yu sai jawng ma ni hku na, si magam gun ni hkan nang hkan sa ra ai tara ni hpe hkan nang hkan sa let, mung jing mung shawa ni a matu kamhpa ging ai si magam gun ni byin tai wa ga nga nna, ginjaw hkamja dap lit hkam, Du Up Jum Lamai Seng Hkum kaw na shatsang mungga tsun ai. Dai ni anhte tatut bungli galaw sa wa ai shaloi, anhte hpe masat tawn da ai, si shara ni hte seng ai htung tara ni, magam dap hte seng ai htung tara ni, i, ai na si gaw, gaw ni jang, nang hpe sharin da ya nga ai, nang sharin hkaja hkam la sai ndai si hpaji ni, ndai ni a htung tara ni hpe hkan sa wa ga, hkan sa ra ga ngu na shadut yu hkut, dai hte maren dai ni anhte tatut bungli galaw sa wa shaloi mung, anhte kanu wa ni, nang hpe tam na, nang hpe, hpa buk ndai si rung de ai shaga n ra hkra hte, si rung kaw sa si hkam la mayu ai myit sin rawng hkra, dai sha n-ga si rung n lu du ai anhte kanu wa ni hpe dum nta de mung, mare buga de mung anhte du sa wa na rai nga ai, hkawm sa wa na ni rai nga ga ai. Ang ai shara shagu hta, tinang a lu tsaw ngu tsaw myit hpe madung da wa ga, dai ni anhte hkamja dap gaw, anhte ndai magam dap gaw, rawt malan ai magam dap re, rawt malan ai asuya re, dai ni anhte ndai si hpaji hpe, ndai hte hte sha hkring na matu n re, grau nna anhte ndai si rung hpe madang tsaw ai hku anhte gaw sharawt sa wa na lam ni, shakap tawn ai, bawng ban tawn ai, kaja nan tatut hku na anhte ya lajang taw nga ai lam ni law law nga ai, rai tim, ndai gaw sha re ai ni? Rai nme law, dai ni anhte ang wa ai magam bungli shagu ngu ai, gara shara kaw mi du du, Sumpraw sana dingdung dingda, gade mungdan n re ai, anhte Wunpawng sha ni a shanu nga ai ginra hkrai re ai. Dai majaw, nang ap nawng nga ai ginra mahkra gaw, rawt jat galu kaba ra ai. Nang du nga ai shara gaw, machyi masha ni a, kanu kawa ni a myit masin hpe shapyaw ya lu ai, nang hpe yu na n-gun lu ai ginra, kanu kawa ni byin tai hkra, nang ngai anhte yawng gaw ndai hpe galaw la ra ai. Dai ni jawng yu la lu sai jawng ma yawng gaw, Nursing Diploma lamat shagrau hkam la ai, marai 190, Midwife Diploma lamat shagrau hkam la ai jawng ma yawng, marai 156, yawng marai 346 hpe jawng yu lamat shagrau ai re. Ginjaw hkamja dap hpe lai wa sai 1992 ning, Disemba 29 ya shani, Pajau kaw shawng hpaw shabawn dat ai re lam hte, dai ni na jawng yu hpawng lamang hta saw shaga da ai mungdan magam du salang kaba ni, jawng ma kanu kawa ni hte jawng ma ni shang lawm ai hte galaw la lu sai re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 4 dap ba ginra Kuhkai lahta, Nawng Sui hte Manlung mare lam she lapran kaw, Myen hpyen gumshem dap nu 99 ngu maram lu ai hpyen hpung ni hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Kuhkai Byuha kaw nna Asia Wagik kaw mawdaw hte wa htaw sa tawn da ai Myen hpyen gumshem hpung ni shani hkying 10 aten daram lagaw lam hte KIA hpyen hpung ni nga ai ginra de htu shadut lung wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn gasat poi byin wa ai lam chye lu ai. Sam Mung Dingdung Daw ginra kaw shamu shamawt nga ai Dingdung Daw hpyen magam jinghku TNLA, AA hte MNDAA hpung ni gaw, lai wa sai Jun shata praw 1 ya shani kaw na hpang nhtawm, Myen hpyen gumshem dap ni hte Maila kaw nhtoi 3 ya hkrum bawng ban na matu hkyen shadin da ai rai tim, nhtoi 2 ya sha hkrum bawng ban ai hpang, bawng ban lam n byin mat ai rai nna, dai zuphpawng hpang Sam Mung Dingdung Daw ginra hte mung myit sinli ga ginra ni hta Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun grau jat shamu shamawt wa ai majaw, gasat poi ni grau laja wa na masa nga ai lam, ginra masha ni maram da ai hpe shi sawk galang tang madun da ai. Sinpraw ginwang ginjaw Sadung bum ninghtawn, Sut Ngai zup, Maibat mare masha ni kawn, magrat na hpe madung kanbau magam bungli hku nna hkai sha wa nga ai re lam, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn magrat na hpe hkai sha wa ai lam gaw lai wa sai 2019 ning hta coronavirus ana zinli a majaw, kumshu ni hpe Mawa hkran maga de n mai dut shale mat ai sha n-ga, kumshu dut sha manu mung n lu mat ai re. Magrat na gaw aten galu jahkraw tawn da dut sha mai ai re majaw, magrat na hkai sha wa ai re nga na, Sut Ngai zup, Maibat mare salang langai tsun ai kaw na chye lu ai. Sut Ngai zup, Maibat mare masha ni gaw kumshu sun hpe madung kanbau magam bungli hku nna galaw sha ai rai tim, mung masa hpyen masa lam amyu myu hte ana zinli lam ni a majaw, kumshu sun galaw ai lam hta masan n sa ai lam ni grai law wa ai sha n-ga ya aten hta Loije Layen shagit hku nna, gun rai htaw shalai mai sai majaw, dut shalai bang da ai kumshu manu law malawng gaw ya aten du hkra lu la ai lam n nga shi ai re. Ndai zawn re mayak ni a majaw, kumshu sun galaw ai lam hpe shayawm nna, magrat hpe madung n-gun dat hkai sha wa ai re lam, salang wa matut tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.